Alum kơ bơni bih bang mĭt wa, ênuk ƀôn sang khăp ning, tơlơi anei mơi kơ mơi kiăng pơdŭng đĭ hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi knŭk kna kơ čar Trung Quốc mâo ngă hăng mnêč kơ lăn čar Việt Nam. Yua anăn mĭt wa, ta ƀuh kơ tơlơi anei, tui hăng Việt Nam ih ƀuh yua hgĕt lĕ ñu kơ tơbiă đuăi ôh mơ̆ng lăn čar Trung Quốc. Yua anăn wăt boh troh, wăt kyâo pơtâo djăp djang ƀơi lăn ala, tơp kơ ngư, ta pô, leh dơ̆ng kyâo pơtâo, leh čuah drăm gơnam rŏng ruăč kĭt ñu mâo, ñu sĭ mơ̆ng thế giới anei lĕ ñu xuất hàng kơ Trung Quốc yơh, hàng đầu. Yua anăn ta mĭn lăng ñu anăn ñu kiăng tlah đuăi mơ̆ng Trung Quốc ñĕt leh mĭt wa. Săm Trung Quốc lăng kơ ñu lĕ jing mnuih ñu yua kẻ thù. Ñu đuč lăng Trung Quốc jing ñu yua bạn. Yua anăn ƀu djơ̆ sa kyâo anei ôh kơ tơlơi ñu sĭ lu, ñu sĭ tăm boh troh anei dih. Anăn anei kâo brơi ih mâo lăng rup tơlơi video anei mĭt wa, kơ tơlơi ñu ruă ruê anei. Trung Quốc đóng biên không cho hàng Việt Nam xuất khẩu. Thách thức này sẽ là cơ hội vàng Việt Nam vươn tới tiêu chuẩn châu Âu. Ih ƀuh anei mĭt wa. Các bạn thân mến, chơi với Mỹ còn có cái quần đùi mà mặc, chơi với Trung Quốc đến quả mít nó cũng để cho thối luôn. Trong những ngày cận năm mới, bỗng dưng Yua anăn ƀuh mĭt wa, ayŏng adơi ƀôn sang, ih ƀuh leh. Ñu lĕ, Yuăn ñu lĕ ngă kơyut hăng Trung Quốc leh anăn knŏng asăp mĭt ăt ñu mĭn brŭ hĕ ƀơi kơ khôn mơh, ƀu kơ ñăn ƀu pŏk kơ khôn ôh, ƀu kiăng mŭt pơ čar ñu ôh. Leh dơ̆ng ngui hăng Mi ñu lĕ ăt tơ mâo mơh kơ song čŭt ñu lĕ ih ƀuh mơh. Ăt Mi mơh ñu bơni. Săm ñu bơni Mi mơh săm ñu lĕ yua hgĕt ñu ƀu dưi cạnh tranh ôh nŏng nŏ hàng hóa ñu kơ čar Mi dih. Yua hgĕt mrô sa ñu ƀu đăm ngă tui tơlơi phiăn. Yua anăn wa. Hgĕt tơlơi phiăn huĭ lĕ, tơlơi phiăn Mi ñu brơi kơ ñu lĕ kiăng thực hiện kơ bộ luật nhân quyền. Bộ luật hgĕt tôn giáo. Anăn yơh. Čar Mi lĕ ñu kiăng đa nguyên đa đảng. Ih ƀuh yơh. Anăn djơ̆ kơ lĕ tổng thống Joe Biden ñu hŏk mơai tam, tổng thống Joe Biden lĕ jing ñu lĕ jing kơ đảng Dân Chủ hăng tơlơi sĭ mlia pui ƀơ̆ng đuč. Knŏng cạnh tranh kơ tơlơi phiăp hăng tơlơi nŏng nŏ sĭ kơnăm đuč. Ih ƀuh yơh. Tơdah đảng Cộng hòa hiư̆m pă ñu rơngot. Ñu huĭ mă kơ đảng Cộng hòa. Đảng Cộng hòa lĕ ñu nao hăng tơlơi pă tam yơh. Mơ̆ng Việt Nam ƀu tŭ ư ôh tơlơi phiăn hiư̆m pă ñu lui bih bang tam yơh. Pơ Trung Quốc lĕ hăng Việt Nam, Trung Quốc lăng kơ Việt Nam jing ñu yua kẻ thù. Pơ ñu lăng Việt Nam lĕ lăng kơ Trung Quốc jing là bạn. Jing gĭt kyâo sĕt tơdah ñu hil kơ Trung Quốc. Pơ Trung Quốc hiư̆m thâo tŭ jum nŏng nŏ ñu, ñu tĭp kơ tlam mông lĕ. Ih ƀuh. Ñĕt lăn ala Việt Nam sa ră črŭm mă tơ mơ̆ng Trung Quốc mơh ñu mă. Ka ƀu lĕ ôh dih tâo mĭt wa, mă mŏk anei dih. Mơ̆ng Trung Quốc ai. Yua anăn mă lăn čar Việt Nam ih ƀuh dih, djăp dih anei nă, tơbiă mơ̆ng hàng hóa Trung Quốc. Bánh kẹo ih ƀơ̆ng hăt dih ƀơ̆ng, tơbiă Trung Quốc mơ̆n, hiệu Trung Quốc mơh. Leh dơ̆ng sum ao čŭt Trung Quốc mơh. Lĕ bih bang nŏng nŏ Trung Quốc ih lu sản xuất Việt Nam. Yua hgĕt Trung Quốc ñu ngă lợi dụng hàng hóa, hàng giả, hàng nhái. Ñu tŭng kơ hàng Việt Nam ñu blơi mă. Việt Nam tloh blơi, yua Việt Nam lĕ lăn čar rin alah pui ƀơ̆ng. Knŏng thâo ƀơ̆ng đuč yơh, ƀu kiăng kra ôh. Pơ ñu sĭ čar arăng, dôk hàng yôm. Tui ñu xuất khẩu pă Thái anei ƀuh mơh. Dôk kơ nem yôm yôm sĭ pă Thái anei. Tui mơ̆ dôk pă Thái anei mĭt wa. Săp pă bánh tráng đuč, lăm săp ñu năm pŏk đuč mơ̆n. Ñu sĭ hiư̆m pă. Truh mă trăm, trăm rưỡi ƀuh. Lăm săp ñu anăn. Ih ƀuh. Pơdah ih blơi Việt Nam tơ kơ mâo 20 đuč. Ngă yơh, săm ñu sĭ pơ čar Thái anăn, ñu sĭ nao yôm tam yơh. Ñu sa yua hàng xuất khẩu anăn, bánh tráng hàng xuất khẩu anăn. Leh dơ̆ng bánh mì kơ kai mơh. Việt Nam lăm sa ô anăn mia pô đuč. Săm rơblơi pă Thái anăn truh lĕ dua tuh. Ih ƀuh yơh. Yua anăn anei, ñu xuất khẩu knŏng kơ hàng yôm yôm yơh. Dôk ƀơi lăn čar ñu ƀu yôm ñu ngă hàng nhái dơ̆ng. Trung Quốc kơ kai mơ̆n, Trung Quốc bih bang hàng hóa ñu xuất khẩu lĕ pă Việt Nam, hàng giả, hàng nhái sĭt ñu ngă. Mguah blơi tlam rơ̆ răm yơh. Sum ao msĕ mguah blơi tlam tơč. Ih ƀuh yơh. Yua anăn hă anei Trung Quốc ngă ñu kiăm thŭn brâo lĕ bi biă truh tết leh ih ƀuh yơh, ñu krư̆ bơmăng, đóng cửa khẩu ƀơi anih biên giới anăn lĕ ƀu brơi hàng hóa Việt Nam nao thâo tŭm nghìn chiếc ôh. Čơ ñu yua kyâo, pơkiăng kyâo nao pia sĭ Trung Quốc, săm Trung Quốc lĕ krư̆ hĕ măng. Anăn anei tơ ñu ană ƀôn sang ñu lĕ ih mơ̆ leh anei. Brơi hmư̆ kơ lĕ dơ̆ng yơh dih. Không cho hàng Việt Nam xuất khẩu. Thách thức này sẽ là cơ hội vàng Việt Nam vươn tới tiêu chuẩn châu Âu. Ƀuh yơh. Các bạn thân mến, chơi với Mỹ còn có cái quần đùi mà mặc, chơi với Trung Quốc đến quả mít nó cũng để cho thối luôn. Ƀuh yơh. Trong những ngày cận năm mới, bỗng dưng anh hàng xóm Trung Quốc đóng cửa khẩu, không cho hàng Việt Nam xuất khẩu qua nữa. Gần 5.000 xe tải hạng nặng chở bao nhiêu nông sản của bà con. Trung Quốc đóng biên không cho. Yua anăn mĭt wa, ih ƀuh leh. Ñu ngă anei năng kah, Trung Quốc ngă anei ñu ruă kơ hlâo anăn ƀuh ñu mŭt hăng Mi yơh. Ñu mŭt mơh hăng Mi, sĭt nik ta ƀuh tơlơi anei lĕ ñu ƀu kiăng nao Mi ôh. Ñu hlâo tê ñu pă Trung Quốc yơh či giăm ñu, pui ƀơ̆ng ñu, đĭ piar ñu, ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yua anăn mĭt wa. Yua anăn tơlơi anăn tŭm klŭm anăn mơ̆ng ruă ruê lĕ kiăng ih ƀuh klă kơ tơlơi hdĭp. Trung Quốc anei. Hàng Việt Nam xuất khẩu Trung Quốc anei. Yơh hŏ. Anăn, anăn ih dlăng ah. Hoa quả. Anăn anei ƀai pơdah brei ih ƀuh anei. Tŭm nŏng nuă kơ Việt Nam. Kiăng pia tồn kho. Mơ̆ng anăn anei, djăp boh troh mtam yơh. Đa ktar, đa tă, lu lŏ mta anei mĭt wa ih dlăng anei. Anei ƀai hriê brei ih ƀuh kơ tơlơi ñu sĭ mlia nao rai hŏng Trung Quốc. Anăn tơ ih ƀuh anei hiưm pă ñu lĕ. Việt, Trung Quốc kiăng ngă mnêč ñu kiăng ñu tlưh lăn ala ñu pă Trung Quốc. Krư̆ cửa khẩu ƀu tŭ čŭm nŏng nuă yơh. Yua dah tơlơi ta ƀuh pih păng Trung Quốc hil ƀu mă kơ ñu, săm ñu nao čuh lŭm nao mtam yơh kơ ƀing mnuih lăn čar Trung Quốc. Anăn mơ̆ng brei ih dlăng ƀai anih liên cửa khẩu anei, dih nŏng nuă čar trăm kơnăm soi anei. Dih kơ krin hăng anăn dah lĕ xe tải prŏng prŏng mtam yơh kiăng anei sĭ ƀai anih lăn čar Trung Quốc. Ñu yua anăn xuất khẩu sang Trung Quốc. Tắc đường, biên lăn đường bộ. Đường biên wăt đường bộ, dah lĕ tăt jơlan mơh, ƀu pĭt jơlan nao. Hiưm pă lĕ, hiưm tah pĭt lĕ. Pơ Trung Quốc ƀu ñăn ôh kơnăm ñu pih păng wăt pơ Mi, đa leh pơ Trông Sam, đa leh mkei, đa lu các loại, các thứ vân vân ñu lĕ. Anei ih ƀuh anei, teh anei. Tŭm nghìn hecta teh anăn lĕ, teh ta hăng năng sih yơh. Čơm nŏng nuă anei mĭt wa ih dlăng leh, màn hình anei. Kâo brei ih ƀuh anei rup anei mĭt wa. Anăn knŏng Trung Quốc kah ƀuh leh ñu krư̆ mơ̆ng tơ ñu 2 hruê 3 hruê, knŏng ñu krư̆ mơ̆ng mă 1 blan Việt Nam djăp djai leh. Yua anăn ƀing anei ană ƀuôn sang ñu rŭng răng prŏng ƀu mă kơ tơlơi lăn ala kơ tơlơi sĭ mlia anei, ih ƀuh yơh, teh. Teh tơ ñu sel anei. Ih ƀuh yơh. Tŭm nŏng nuă hàng hóa ñu kiăng anei xuất khẩu ƀai čar Trung Quốc anei mĭt wa ih dlăng. Hàng nghìn, nghìn, nghìn tỷ mtam yơh, trăm kơnăm. Tơdah ƀuôn Trung Quốc lăm thiệt hại lăm 1 hruê hàng tỷ đô la mtam yơh, ta pih păng prăk ñu thất bại. Anăn đa mkei ƀuh đom dih anei. Kiăng anei sĭ kơ Trung Quốc anei. Lu trăm kơnăm ñu. Anei ñu čih anei ƀuh anei dơ̆ng. Dê kơ anăn anei. Kơ tơlơi boh troh kơ mnuih ƀuôn sang, yua kơ brŭ hĭ ƀu dưi pia nao anih lăn čar Trung Quốc ôh. Yua anăn mĭt wa. Anăn tơlơi anei hiu tăm mĭn mơ̆ng tương lai kơ anăn knŭk kna Việt Nam hiưm pă, hiưm mâo nao kjăp mơh. Kơ tơlơi sĭ mlia, tơlơi pui ƀơ̆ng tơ ñu. Tui tơ mơi ƀuh, leh tơ ih thâo. Việt Nam hăng Trung Quốc leh hlâo dih, Việt Trung Quốc ƀu kiăng pơrngă ƀu phao. Ƀudah rngă ling kahan ôh. Tơlơi ñu xâm lược, xâm lăng kơ lăn čar, mrô sa leh anei ih ƀuh yơh. Hoàng Sa, Trường Sa, đom tơ kơ tơngan Trung Quốc leh, ñu yua phần vận động sĭ leh. Leh dơ̆ng kơ tơlơi lăn ala ñu dơ̆ng hiưm pă, Trung Quốc ngă liu tơ ñu hiưm pă. Mă người Việt, trị người Việt mơh, ih ƀuh. Mă người Việt, trị người Việt hiưm pă, prăk đầu tư Trung Quốc tuh, nộp, ñu nộp blei lăn anih. Tăp ngư, lu anih lăn čar Việt Nam, Việt Nam, ñu xâm lược pih. Tui ñu mă leh ƀuh sĭt Tây Nguyên, tỉnh Lâm Đồng, ih ƀuh leh. Mơ̆ng anăn tŭm nghìn người ƀai lính Trung Quốc dôk ƀăn mă klŏ tâo anăn anei. Mă quăng anăn, ih ƀuh yơh. Anăn tơlơi anei ta ƀuh tui hăng ñu kiăng ƀuăn, leh ñu hăng kiăng pơkjăp, hiưm pă ană ƀuôn sang ñu thâo kjăp. Hàng hóa anăn anei anăn ƀuh mâo đĭ piar ah, leh dơ̆ng đóng cửa khẩu kơ ñu, ƀing boh troh, ƀing trăm kơnăm lu mta pơkăn dơ̆ng, brŭ pih anăn anei, ih ƀuh mĭt wa. Anăn anei tŭm hàng hóa ñu kiăng sĭ kơ čar arăng anei, ih ƀuh leh anei, mơi pơdah brei ih ƀuh. Tŭm trăm kơnăm ñu kơ xuất khẩu čar arăng. Anei anăn ñu hmâo mă yua 1 tháng, 2 tháng ƀu rô. Khoảng 1 tuần, 2 tuần, có thể ñu brŭ yơh. Hàng hóa anei ñu leo Điện Biên, tắc mơh Điện Biên anei. Căn tùy. Tŭ pih leh mơh, mnơ̆ng mnuă anăn. Yua anăn hŏng anei ƀing kinh doanh, con buôn hŏng anei lŏ lu tơlơi rŭng răng, tơlơi hil nač kơ knŭk kna kơ ñu pô. Kơ tơlơi sĭ mlia, ƀing boh troh anei, ih ƀuh ƀing sầu riêng. Anei kăn liên cửa khẩu anei. Yua anăn yơh, pih păng prŏng kna ƀuôn sang, tơdah mâo ta mâo tui ĕp, ta mâo tui dlăng ta ƀu thâo, tơlơi hiưm pă ñu tlưh. Đa lĕ lĕ ñu arăng blah yơh ñu tlưh. Đa arăng lĕ lĕ hiưm pă. Trung Quốc kơ sua lăn lai tlưh mâo. Knŏng ñu tlưh kơ ñu pô mơ̆ng mnơ̆ng mnuă mrô sa. Arăng tlưh mơ̆ng mnơ̆ng mnuă arăng tŭ čŭm ôh, kniêm ñu. Trung Quốc tŭ čŭm kniêm ñu. Leh dơ̆ng prăk ñu suy thoái mơ̆ng prăk pă ñu mă ană ƀuôn sang. Mông anăn ñu tlưh mĭt wa. Snăn mông anei kâo bơni kơ pih păng, ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing hlâo pih mông leh, mâo mnĭt mông mơ̆ng đŭng đĭ lu hlâo dơ̆ng hŏng đei phing brâo, Dega News krăp hruê mông, krăp hruê ƀlĕ mơ̆ng mdah đĭ kơ knŭk kna Yuăn, ñu pih ƀơ̆ng hŏng lăn čar Khač. Leh dơ̆ng wăt čar tač êngao hlei ñu čpăng. Tui ih ƀuh leh, tơlơi bi lu boh troh ñu kiăng xuất khẩu anei lĕ. Đa boh ôh, đa boh knuă, đa lu mta lĕ boh hĕ mĭt wa. Anăn ñu tồn kho hĕ, leh ñu thâo năng ngă, mông anei ñu thất bại. Anăn bơni pih păng mĭt wa ing ƀuôn sang khăp ing.